ہسٹری میکر بلوچی۔ شان پر ہمیریں چاکرا زیبنت، تردگ پہ نریانا ہزاریگا، نا منی کم نامیں دپ و دیما۔ بزاں پہر و شان پہ ہما مردماں زیب دنت کہ شان کرزیت۔ اے بتل ء پژدری کسہ گوں چاکر ء کولواہی و ہالی ڈگار ء داستان ء ہمگرنچ انت۔ انچوش کہ آ زمانگاں سردار و مزنیں مردم گیشتر پہر و شانی مردم بوتگ انت۔ وہدے کہ ہالی چاکر ء بست و کم شرپ کت، گڑا آئی ء بچ آدینگ ء سوگند وارت کہ تاں من وتی پت ء بیرا چہ چاکر ء نہ گراں، تاں ہما وہد ء من ہچبر ہبر نہ کناں، بزاں گنگ باں و نیکہ پہر و شان کناں۔ انچوش یک روچے آ گندیت کہ منی نوکر ء اسپ آپ داتگ و اسپ ء تردینان ء پہ پہر و شان پیداک انت۔ گڑا آدینگ ہمدا وتی نوکر ء سرا زار گیپت و آئی ء گوشیت کہ منی پت ہالی ء بیر انگت ء چاکر ء گون انت، تاں من وتی بیر ء نہ گراں، من ء پہر و شان نہ برایت۔ انی پہر و شان چاکر ء برا دئینت کہ آئی ء بیر کس ء گون نہ انت۔ شان پر ہمیریں چاکر ء زیبند، تردگ پہ نریان ء ہزاریگ ء، نا منی کم نامیں دپ و دیما۔ شپانک ء ناہی مکن۔ بزاں چہ چیزے ء ایراد گرگ و پدا ہما چیز ء وتی کنگ۔ شپانکے است ات کہ مدام وتی چادر ء بشا ناہی بستگ ات و پہ پرانیگ ء آرتی چانگی ہم گون ات، بلکیں اناگہ شکاری ڈیک بدنت۔ انچو یک روچے شپانک ء کرگشکی ڈیک دات و گپت، کرگشک ء دست و پادی بستنت و یک گورے ہیری کت و پرانیگ آسے کت۔ وہدے چمی پہ ناہ ء کپتنت، آئی ء ناہ ء سرا سک زار اتک۔ آ چہ ہمروچگیں ناہ ء ورگ ء شزار ات۔ دل ء گوشتی، مرچی من ء وشتریں وراکے دست کپتگ، ناہ ء دور دیاں، ناہ ء چون کناں؟ ناہ ئی زرت و برت کرے ء دور دات و پدا چہ زار ء ناہ ء سرا مسی ہم کت۔ وہدے اتک دیستی کہ کرگشک ء پاد بوتکگ انت و کرگشک تتکگ، ادا نہ انت۔ نی کپت کرگشک ء پداں، میدانی کت، بلے کرگشکی نہ رسینت۔ آخر ء دم برتے و واتر اتک۔ اتک چارتے دانکہ پرانیگ ہم ستکگ و ورگی نہ انت۔ نی شدا ہم الکاپ کتگ ات۔ دگہ ہچ راہی نہ دیت۔ شت پہ ناہ ء۔ دانگی چستی کت و گوں وت گوشتی، اے جاگہ ء مس نہ لگتگ۔ پدا دومی چنڈی چست کت و ہمے وڑا گوشتی، اے جاگہ ء منی ہیال ء مس ء ترمپ نہ کپتگ انت۔ دل ء تسلا دیان ء مرد ء ناہ ء گیشتریں بہر وارت۔ کمے پش کپتگ ات، نی مرد ء وتی دل ہمے پیم رد دات کہ مسی ئیں ناہ ہما بیتگ کہ من وارتگ آں۔ اے پش کپتگیناں مس نہ لگتگ۔ مرد ء اے ناہ ہم وارت۔ بزاں مرد ء مسی ئیں ناہ چہ شد ء بازی ء سرجم ء وارت۔ کتاب بلوچی بتل، پٹ و پولکار اسحاق رحیم۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ء لائک، شیئر، سبسکرائب بہ کن۔